أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюннгю кюнюбюзню да башлайыкъ, Аллах айтса. Бюгюн бизни бла фикъхдан хадис, намаз бла байламлы бир хадис барлыкъды бизни бла. Абу Хурайрадан келеди, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды деб: «لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ». Аллах сизни намазыгъызны къабыл этерик тюлдю, ол абдезин бузса, абдез алгъынчы, дейди. Бу хадисде Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, бизге кёргюзтеди адамны намазы къабыл болур ючюн абдези болургъа кереклисин. Абдезсиз намаз къабыл болмайды. Ол себебден адам намаз этерини аллы бла абдез алыргъа керек болады. Аллах субханаху ва тагъала сыйлы китабында айтады: «يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين». Эй Аллахха иман этген адамла, дейди. Намазгъа сюеле тебресегиз, джуугъуз бетлеригизни эмда къолларыгъызны чыналары бла бирге, дейди. Эмда башларыгъызгъа мес тартыгъыз, аякъларыгъызны да инчикле бла бирге джуугъуз, дейди. Ма бу аятда Аллах субханаху ва тагъала абдезни фарзларын белгили этеди муслиманлагъа. Намазгъа сюеле тебресенг, эй Аллахха ийнаннган адам, не эт, дейди? Бетинги джуу. Бетинги кереклисича, сакъалынгдан бери мангылайынгы башына дери, бир къулакъдан бир къулакъгъа дери, сакъал сюек бла бирге бетни джууаргъа керек болгъан этеди, эм азы бла бир кере. Андан сора къолларынгы чыналарынг бла бирге джуу, дейди. Къолну бармакъладан башлаб, бармакъланы учларындан башлаб, чынамны да киргизтиб, джууаргъа керек болады абдезде. Андан сора айтады, башыгъызгъа мес тартыгъыз, дейди. Башыгъызгъа мес тартыгъыз, ай, къолугъузну джибитигиз да, суу алыб тюл, къолугъузну джибитесиз сууда, аны бла башыгъызны сылагъан этесиз, анга мес тартхан дейди. Андан сора ахырында да аякъларыгъызны джуугъуз инджикге дери, дейди. Инджик бла бирге. Аны бла бирге. Ол аякъны тюбюнде эки сюек, эки къыйырына чыкъгъан, ала бла бирге джуугъуз, дейди Аллах субханаху ва тагъала сыйлы китабында. Ол амалсыз абдезни сыфатыды. Алай а сюннет бла алыб къарасакъ, абдезни толусу бла алабыз десек, сууаблыгъы да кереклисича кёб болурун излесек, ол сагъатда абдезибизни къалай аллыкъбыз? Ол сагъатда иннетибизни этебиз абдез алгъаннга. Къайдам, ары-бери бош чайкъалгъан тюл, къолумда кирни джууаргъа деб тюл, абдез алыб, ол абдез бла, къайдам, абдезли болургъа. Намаз окъуймуду адам, Къуран окъуймуду, башхасы джокъду. Абдез алыргъа иннет этди. Андан сора «бисмиллях» деб айтады. «Бисмиллях» дегенден сора къолларын бунга дери юч кере джууады. Юч кере къолларын, къол аязларын джууады. Андан сора аузун чайкъайды юч кере. Аны ызындан бурнуна суу тартыб, онг къолу бла суу алыб, суу тартдырады, сол къолу бла да бурнун джуугъан этеди, аны да юч кере къайтарады. Аны да юч кере къайтарады. Эмда абдезни ашхысындан, игисинден, толусундан, аузун чайкъагъан сагъатда тиш джууса, тишни сивак бла джууаргъа да боллукъду. Тишни бюгюннгю кюн щётка бла джууаргъа боллукъду, тиш щётка бла. Алай-алай этсе да, ол да, ол да келишеди. Андан сора бетин джууады. Бетин юч кере джууады. Андан сора сакъалы бар эсе, къолуна суу алып, бай суу къолу бла сакъалын тарагъанча этген этеди. Бетин джууп, сакъалын да тарап бошагъандан сора, къолларына къайтып келеди да, къолларын биягъынлай, сагъатда къуру къол аязланы джууп къойгъан эдик, ма, аллында бай бууунга дери. Энди уа къолун толусу бла, чынаны да къошуп, юч кере джуугъан этеди. Биринчи онг къолун, андан сора сол къолун. Юч кере джуугъан этеди аланы да. Къолларын джууп бошагъандан сора бай бармакъларын айырады да, ортасы бла бай бир-бирине да ышыгъан этеди. Бармакъларын бир-бирине киргизтип, эки къолуну бармакъларын алай ышыгъан да этеди. Аны этип бошагъандан сора къолун джибитеди да, башына мес тартады. Башына мес тартып, бери джелкесине дери джетеди, джелкесин да сюртюп, джелкесин да сюртеди да, андан сора къулакъларын сюртеди. Андан сора къулакъларын сюртеди. Къулакъларын ич джанында, тыш джанында бармакълары бла сюртген этеди. Бери башына мес тартхан сагъатында бир аз бойнун да алгъан этеди. Но бойнун бери джелке джанын сюртеди. Ал джанын, бойнун сюртмейди. Алайгъа мес тартылмайды, алайы сюртюлмейди. Сырт джанындан, джелке джанында алайы сюртюледи. Башына мес тартхан сагъатда бойнунда. Аны этип, къулакъларын да сюртгенден сора, алып, аякъларын джууады. Аякъларын инджиклеге дери, аланы да къошуп, ючюшер кере, биринчи онг аягъын, андан сора сол аягъын къайтарып джуугъан этеди. Аны бла абдези толу болгъан этеди. Эм да аякъларын джуугъан сагъатда къараргъа керекди, бармакъ орталагъа да суу иги джетерча. Бармакъ орталагъа да суу иги джетерча, ашхысы, игиси, къолуну бармагъы бла хар бармакъ ортасында сюртюп чыкъса. Хар бармакъ ортасында, аягъында сюртюп чыкъса, ол да ашхы боллукъду. Бармакълары бир-бирине кючлю къысылып тура эселе, ол сагъатда алай этген борч болургъа да боллукъду. Суу алайсыз джетмесе, алай этген борч болургъа боллукъду. Борч боллукъду. Ма аны бла адамны абдези толу болгъан этеди. Толу болады абдези, ол абдез бла намаз да къылады, Къуран да алады къолуна, Къуран да окъуйду, къайдам башха къуллукъларын да этеди. Эм да ашхы, иги абдезни этип бошагъандан сора, абдезни ызындан дуасын окъуса, дуасын окъуса, ол да аламатды, аны да сууаплыгъы бир да уллуду. Айтханыбызча, ма бу абдез бизни намазыбызгъа керек болгъан этеди. Адам намазын къыла тебреген сагъатда абдези болмаса, ол намаз къабыл боллукъ тюлдю. Ол намаз къабыл боллукъ тюлдю. Адам абдезин болмагъанын унутуп къоюп намаз къылгъаны болса да, ол намазны джангыдан къайтарыргъа керекди. Андан сора эсине тюшюргенден сора ол намазны заманы чыкъгъан эсе да, ол намазны ызына джангыдан къайтарыргъа керекди, джангыдан къылыргъа керекди. Нек десегиз, абдезсиз намаз къабыл болмайды да. Абдезни магъанасы бир да уллуду. Абдез къуру намазгъа керек болмайды. Адам сау джашауунда, кюндюз кюнюнде болсун, кече джатарыны аллы болсун, абдез алып турса хаманда да, ол бир да ашхыды, ол тазалыкъды. Ол тазалыкъны тышында да ол шайтандан да, зарандан да адамны сакълагъан этеди. Шайтандан да, зарандан да адамны сакълагъан этеди. Ол себепден абдез алыучу болайыкъ, тазалыкъны тутуучу болайыкъ. Кереклисича, бай киштик бетин джуугъанча этип къоймагъанлай, абдезибизни кереклисича алгъан адамладан болайыкъ. Аллах барыгъызгъа да разы болсун.